Daddy, hi. यो कोई तरीका सै घर आणे का? इधर आ। यो देख, यो अखबार में इश्तेहार किसने छपवाया सै? कौन सा यो? ओहो डैडी, यो तो राम प्रसाद है, यो ट्रैफिक पुलिस में है। फिर तेरे साथ इसका के चक्कर सै? मेरा इसके साथ कोए चक्कर कोना, मैं तो इसते तंग आगी। मैं जड़े भी जाऊँ हूँ, मेरे पीछे पीछे लाग्या रहवै सै। अच्छा? हाँ डैडी। छेड़्या भी करे सै तने? हाँ डैडी, छेड़्या भी करे। अर तन्नै मेरे तै इब तक नी बताया। इसका घर कित सै? मन्नै बता। मेरा भी भूलन की बीमारी सै। इसके घर ऐसा घुसूंगा, अक इसका बाप भी नी निकाल सकेगा मन्नै बाहर। बता कौन सा यू? डैडी, इसमें मेरा कोए कसूर कोन्या। मैं जाणता हूँ बेटी, यो तेरा कसूर कोन्या। अरे यो जिसका कसूर सै, मन्ने तो वो भी बेकसूर लागे सै। नहीं, नहीं अंकल, मेरा यकीन करो, इसके पाछे तो चार चार गुंडे लाग रहे थे अर वे इन्हें ठाणा चाहवे थे। गुंडे? हाँ अंकल। चार? हाँ। म्हारी छोरी को ठा के ले जाणा चाहवे थे? अंकल। चार गुंडे थे वो? हाँ। बेटा, मुझे कहो कि अंकल गुस्सा थूक दे। हाँ अंकल, गुस्सा थूक दो अंकल। हाँ, हाँ, ले बेटा, एक थू। तो तुमने उनकी कोशिश नाकाम कर दी। अंकल, हाँ अंकल। मैंने उनकी कार का नंबर भी नोट कर लिया। अच्छा, ला, मन्ने दे वो नंबर। आज गिरफ्तार करवाऊंगा हरामजादा ने। समझ के राख्या सै अपने आप ने? शरीफ घरां की बेटियां ने न्यू ए छेड़्या करया सै के? कौन से में? ल्या दे नंबर। हाँ, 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 अंकल, ये लो। हाँ, ला दो। आम वाले से 175 रुपए, अमरूद वाले से 150 रुपए। बेटा, मन्ने तो या वो लिस्ट लागे सै जो तने रेड़ी वाले से हफ्ता लिया होगा। डैडी, मेरे को ऐसे लड़के बिल्कुल पसंद नहीं हैं। ये एक नंबर का जाहिल लड़का है। जाहिल? गंवार भी है बेटी, गंवार। देख बेटी, तेरे खातर यो रिश्वत लेणा भी छोड़ देगा। अर आपणी नहीं तो कम ते कम आपणे समाज की तो सोच। तेरे कारण एक रिश्वतखोर तो कम ते कम कम होगा इस देश में। ये सारे देश के फायदे की बात है बेटी। डैडी! हाँ। इससे कहो, हाँ, कि ये अपना हुलिया बदले, हाँ, और एक मॉडर्न लड़का हो जाए। बेटी, किसी बात करै सै? मन्नै तो सीधे साधे लड़के पसंद सै। लेकिन मुझे तो मॉडर्न लड़के पसंद है। पर मेरे को तो सादे लड़के पसंद है बेटी। डैडी, शादी मन्ने करनी है या आपने करनी है? अब आप मेरा फैसला भी सुन लो। मैं ब्याह कराऊंगी तो अपनी मर्जी से कराऊंगी और अपने मनपसंद मॉडर्न लड़के से कराऊंगी। बेटा, मन्नै तो बहुत कोशिश करी। हाँ अंकल। पर मेरी एक भी ना चली। हाँ जी, हाँ, आप। मगर बेटा, तेरा तो नसीबे खराब सै बेटा। नहीं अंकल, आपकी तबीयत खराब है अंकल। ना ना बेटा, तेरा मुकद्दर खराब सै बेटा। नहीं अंकल, आपकी छोरियां का माहौल खराब है अंकल। छोरे, मनै तो तू ए खराब लाग्गै सै। खराब मैं नहीं अंकल, तेरा खानदान खराब सै। मेरा ख्याल सै बेटा, तेरा खून ए खराब सै। माफ करना बेटा, तेरे गले में हाथ लग ग्या था। अंकल! हाँ। आप तो बिल्कुल पागल होगे अंकल। शट अप! के बकवास कर रहे थे छोरे? यहाँ के तो किसी ने चिट्ठी करके बुलाया था, अक मेरी छोरी ने बुलाया था? जी नहीं अंकल। तेरे साथ शादी करने का वादा करा था मेरी छोरी ने? नहीं अंकल। फिर तू बुलाया किसने था यहाँ? किसी ने नहीं अंकल। अच्छा अच्छा, फिर तो तू अपने आप मेरी छोरी ने छेड़न आया था। हाँ अंकल। तो फिर खड़ा क्यूँ सै बेटा? बैठ जा बेटा, कुछ ठंडा गरम चाय पाणी, कुछ समोसे वमोसे। नहीं अंकल। अरे इतनी दूर तै आया है बेटा, अरे म्हारी छोरी ने छेड़न आया है, थक ग्या होगा, कुछ खाणा पीणा तो पड़ेगा बेटा। ले ठंडा मंगवाऊं सूं। दो छोरी और सै मेरी बेटा, उनने भी छेड़ के जाइए। नहीं अंकल। देख, ठंडा, पेप्सी, कोका कोला, कुछ तो बोल बेटा, मन्ने कुछ तो बोल। सरजू, ओ सरजू! आया मास्टर जी। हाँ, कित मर गया था? इधर आ। अड़ै ए था मास्टर जी। हाँ, इधर आ सरजू। हाँ। यो छोरा बहुत दूर तै अपनी छोरियाँ ने छेड़न आया सै। हाँ? इसके वास्ते ठंडा कोका कोला एक बाल्टी में घाल के ल्या। हाँ। के साथ में एक लठ भी लियाइये। हाँ। खाणा प्याणा भी तो हो जाएगा। ठीक सै मास्टर जी। अंकल, मैं एक शरीफ खानदानी छोरा सूं। अरे यू के करे सै? ले मेरे रुपए उल्टे दे। चलो, लोगां पे तो लिए थे, इसने ले लिए तो कोए बात नहीं। चाल, इब भाज्या यहाँ से, चल भाज्या। सवेरे मैं अपने रिश्तेदारों ने लेके आऊंगा अंकल। जा भाज जा। बता, ड्यूटी तो बतावै था फुहारा चौक पे, अर टोपी में पाए 27 रुपये। ल्या, मने दे रुपये। तेरी बेटी ने छेड़न आया था। हाय। डैडी, ये लड़का। खड़ी होके, खड़ी होके बात कर, खड़ी होके। हाँ, ये बता कौन सा यू? ये किसना सै। हरियाणवी सीडी में काम करता है। आजकल जिसने देखो कांधे पे छोटा सा कैमरा ठाए धरे सै अर कहवेंगे हरियाणवी फिल्म बनाणे जा रहा सूं। उन बेवकूफों को यू तो पता नहीं कि फिल्म अलग तरीके से बनती है अर सीडी अलग तरीके से। अंकल, मेरे अंदर ये खूबी है। हाँ। मैं पूरी हरियाणवी सीडी एक दिन में बना सकता हूँ। अच्छा, पहले क्या करते थे भाई तुम? जी, पहले मैं ऑडियो कैसेटों में काम करता था। जबे तो सीडी में तेरे हाथ कहीं चलते हैं और होठ कहीं चलते हैं। एक्टिंग का मतलब पता नहीं होता, क्या मतलब होता है एक्टिंग का। लिपसिंग भी मिलाणी नहीं आती बेवकूफ को। तेरे जैसे कलाकारों ने सीडी में गंदा बोल के हमारी हरियाणवी संस्कृति का सत्यानाश कर दिया। खबरदार जो जे यूं कह्या कि हरियाणवी सीडी में काम करता हूं। मने ऐसे घटिया कलाकार बिल्कुल पसंद नहीं। तमीज तै बात कर बुड्ढे, मेरा नाम केके है। अरै कुछ तो शर्म कर ले, बड़्यां के सामणै यूँ उछल उछल के बात करै, कुछ तो शर्म कर ले। माफ करना अंकल, ये तो मेरा स्टाइल है। अच्छा, स्टाइल है। मैं तो आपकी बेटी से प्यार करता हूँ और आपसे इसका हाथ मांगने आया हूँ। या म्हारी छोरी सै, कोई बीड़ी का बंडल कोनी, अक मांग्या अर ठाके पकड़ा दिया। जा आपने बाप ने बुला के ल्या, ओ म्हारे साथ रिश्ते की बात करेगा, फेर सोचांगे ब्याह के बारे में, ब्याह करणा सै, नी करणा। चल भाग जा। ठीक है जानी, अगर आप चाहते हैं कि हम अपने बाप को बुलाकर लाएं जानी, लेकिन हमारी एक बात कान खोल कर सुन लो, हम आपकी बेटी से मोहब्बत करते हैं। अगर हमारी मोहब्बत के रास्ते में कोई आया तो हम उसकी ईंट से ईंट बजा देंगे जानी, समझे?